और इस वीडियो को पूरा देखना एंड लाइक शेयर जरूर कर देना। अरे यार, घणा दिन वई ग्या, हूँ खेताड़ी नी गयो। आज जाई ने देखा तो सही, कैतर कई अपनी लसण ने गऊं। चालो जी, साला हे री माँ। ख्वाब गोल थोड़े चकोर, अखियों की डोर है। कभी चांद लेके उड़ जाए, रात छुप जाए चोर है। खामोशियां तेरे बिना लगता नहीं दिल जानिया। मेरे ख्वाब का सिलसिला। नी, नी, कई है यो, कई है? नी, कई है यो? कई है यो, कई है कई? परोसा री बे पाड़ो दई वाकी में। कई भी आ रहा इधर, वेंडा, इधर का कर रहा तू? अरे कई कोनी यार, अणा गऊं री लसण री के हमज में नी आई री, री मां ठोकर तो। का, कई वई ग्यो असो? अरे कई कई वई ग्यो, ई जो गऊं है नी, पा हाथ पाण पी ग्या, फेर भी उबो बद उबरा पड़ री मारे। ने या लसण देखो तो 36 तरह री तो दवा पी गी। ने री मारू कई कूड़ा पिंदे बोलेड़ी दन अनाप सनाप खर्चो करे लगी। ने फेर भी अणी लसण ने देखो तो बोकड़ी री मिंगणी हरकी वई। अरे बढ़िया तो वई गी यार थानी फसल। अरे क्या भाटा बढ़िया वई गी कई? थाने कई रिंगणा मालम? अणी फसल पासे आकी आकी रात ठंडे मरनू पड़े, ने दन ने दन, ने रात ने रात नी हमजा माने। ने थे कई रा के बढ़िया फसल वई गी। ने अणी फसल पासे आकी आकी रात ने दने माने उबा दन में घोड़ा रोस पति दौड़नू पड़े। ने थे कई रा के बढ़िया वई गी, भाटा बढ़िया वई गी कई। अणी ठंड में पाणत रे पेला मूं भी क्यूट बॉय थो। ने अबे क्रिस गेल हरको वई ग्यो आको। ने थे कई रा के बढ़िया वई गी, क्या भाटा बढ़िया वई गी कई? अरे तू कई अरे, अरे, ने आल तो योज कोनी, या बाई उपड़ेगा ने कटेगा ने फेर मंडी जावेगा। ने फेर व्यापारी आवेगा ने के 1000 ने 1500 ने 2000 ने 2100 ने एक ने दो ने तीन ने पिक्चर बंद ने कम भाव में लसण खोई लेगा ने थे कई रा के बढ़िया वई गी है। हाँ? भाटा बढ़िया वई गी कई? अरे यार, मारी बात तो हुणो। हाँ, कई बात? या थानी लसण है नी, या तो सफा खतम है। आपणे जो बोकड़िया रे नी, वणारी मिंगणिया थी भी नानी नानी तो थानी लसण है। असी भी लसण वाई ने कई करियो रे दादा, सब तो फोकट फार होई गयो। अरे यार, यो वना हुपड़ियो मारी लसण ने खराब कई रो। एरे तो घरे सब्जी में लखवा ने लसण कोनी। या कई भाटा लसण है के? आपणा घरे आजो, लसण वताड़ूंगा। का रे, तू मारी लसण ने मारा गऊं ने बोदा कैतर कर रो? ठंडे मरियो तो मूं मरियो, पाणत करी तो मैं करी, खर्चो करियो तो मैं करियो, महंगी महंगी दवाई सांटी तो मैं सांटी। तू फालतू मारो दिमाग का खराब कर। ना जा देने एक भाटा में न्या राख दूं, हाँ। लिखा थारी मारा, लिखा, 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 लिखा। एक भाटा में न्या राख दूं। नायरो का दूं अबार एक भाटा में आड़ू लाख दूं है, हाँ। मारी लसण ने खराब कई रो। मेहनत करी तो मैं करी, ठंडे मरियो तो मूं मरियो। अरे मारी लसण ने खराब कई रो यार। मारा गऊं ने बोदा कई रो। जसा भी है मारा, मैं मेहनत करी, केरा जोर नी आई गयो। मारी लसण ने बोदी करे री बाय ठोके। ओ मारा खेत की शिल्पा शेट्टी, बदल दे थारो कलर ने बदल दे थारो आकार, ने वताड़ दे चमत्कार। सब लाकी दो, अब कई रही बाकी और? बस ज्यादा कई नी, एक दाण पाणी और एक दवा को डोज। नी, नी, अबे नी। अबे नी, घणो है। हगरा कूड़ा पिंदे बोल। उस वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना और अपने दोस्तों में भी शेयर करना प्लीज। और दैनिक भास्कर ऐप का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, जिसे डाउनलोड करके आप अच्छे खासे पैसे अर्न कर सकते हैं और अपने दोस्तों में इसे शेयर और रेफर करके भी आप अच्छे खासे पैसे अर्न कर सकते हैं। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में जाके डाउनलोड करो और रियल कैश जीतो।